Бур рыт! Эфирын «Вести Кудымкар» нима информационнӧй программа. Студияын Людмила Дмитриева. Ме тӧдсӧта тіянӧс юӧррезӧн, кӧднӧн олӧ Коми-Пермяцкӧй округ. Видзӧтӧ талун выпускын. Локтіс кад вештыны налоггез. Кытшӧм лунӧдз колӧ ештыны? Гажӧна чулӧтісӧ кад да торйӧтчисӧ виль юӧррезӧн карись ветераннэз. Аканнез, картинаэз и нельки енпӧввез. Мый эшӧ туйӧ керны симӧтісь? Локтіс кад вештыны налоггез. Эта йылісь казьмӧтіс Кудымкарскӧй районнӧй инспекциялӧн юралісь. Талуння лун кежӧ помасис налоггез лыддьӧм сьӧрті кампания. Почтаись уджаліссез вайисӧ ни унажык йӧзлӧ 2016 год сьӧрті уведомленнёэз. Ӧні налоговӧйын видзчисьӧны отирсянь вештӧммез. Срок уплаты имущественных налогов 1 декабря 2017 года. Уплатить имущественные налоги можно через личный кабинет физического лица налогоплательщика, через терминал Сбербанка, а также у нас появилась новая возможность для физических лиц, где нет отделений Сбербанка, можно уплатить через отделение Почты России. Кольӧм год сьӧрті абу некытшӧм вежсьӧммез, но а ӧні, 2017 год сьӧрті, ковсяс вештыны невна унажык. По налогу на имущество физических лиц у нас, как и прежде, значит, сумма налога исчисляется в зависимости от инвентаризационной стоимости. В Пермском крае у нас пока закон о кадастровой стоимости не принят, поэтому объектом обложения является инвентаризационная стоимость. В 2016 году применяется коэффициент-дефлятор, равный 1,329. То есть, если в прошлом году за 2015 год налог на имущество составлял, например, 100 тысяч, инвентаризационная стоимость, то в этом году умножаем на 1,329, получается 132 900. Соответственно, немного сумма налога на имущество увеличилась. Транспортнӧй да му сьӧрті налоггезын вежсьӧммез озӧ лоӧ. Льготаэз кольччисӧ сэтшӧмӧсь жӧ, кытшӧмӧсь нія вӧлісӧ одзжыкся годдэзӧ. Етшажыкӧн колас вештыны льготниккезлӧ, ны коласын пенсионеррез. Физические лица по транспортному налогу освобождаются за легковые автомобили мощностью до 100 лошадиных сил в размере 50%. Также у нас дополнительно в Пермском крае предусмотрены льготы для многодетных семей. Это может получить льготу или усыновители, опекуны или родители. Ежели отирлӧ кытшӧмкӧ причина увья эзӧ вайӧ уведомленнёэз, или жӧ эмӧсь татісь уджаліссез дынӧ юасьӧммез, то позьӧ локны осьта ыбӧссэзлӧн лунӧ. 27 и 28 октября 2017 года инспекция проводит дни открытых дверей как раз по имущественным налогам с физических лиц. Здесь специалисты инспекции уже более подробно расскажут о ставках налога, о льготах, применяемых на территории Коми-Пермяцкого округа. Также могут вручить уведомления, если плательщики не получили, и могут подключить к личному кабинету физических лиц. Сідзжӧ этна луннэз лоасӧ чулӧтӧмӧсь ноябрь месяцӧ. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Пӧрись отирлӧн пантасьӧммез чулӧтчӧны одзлань. Эна луннэзӧ шоныт кыввез висьталісӧ Заболотная нима микрорайонісь ветераннэзлӧ. Уна годдэз ни Заболотная нима микрорайонын нуӧтӧ ассис удж «Ровесник» нима чукӧр. Татӧн пӧрйӧтӧны уна быдкодь луннэз, а октябрь месяцӧ традиционнӧя пӧрись отирлісь лун. Каждый год мы их приглашаем сюда, каждый год мы их чествуем, поздравляем, делаем для них концерты, игры, аттракционы, всякие конкурсы. Вот они рады собираться тут, так как, сами знаете, пожилой народ у нас, сидят дома, им скучно, да что-то. И у них только здесь вот этот выдох собраться и поговорить, и пообщаться. Район абу ыджыт, татісь быд олісь тӧдӧ ӧтамӧдӧс. Вниманнётӧг некинӧс некӧр озӧ кольӧ. Вот уже второй год поздравляем юбиляров. Кому 60, кому 65, кому 70. Ну, в общем, разный возраст, но юбиляры. Пенсия вылӧ петӧм бӧрсянь унажыкыс дугдӧны ветлӧтны удж вылӧ. Олӧны гортын и етша пантасьлӧны ӧтамӧдкӧт. Этасянь этшӧм пантасьӧммез нія ӧддьӧн донтӧны. Тут приходим, встречаемся с депутатами, с администрацией. И проводим тут игры, вечера, танцы, пляски. Все время и посидим за столом. Ну, часа 4 где-то мы тратим. Нам весело, мы всегда приходим. Как только висит объявление, мы бегом в клуб. Татчӧ быдпырся вовлӧны 100-ся не етшажык морт. И не дзир эта районісь. Локтӧны татчӧ и карись йӧз. Мне очень нравится сюда ходить, в клуб «Ровесник». Хотя сама в городе нахожусь, да? Но здесь так интересно проходят мероприятия. И вот даже сегодня, пользуясь моментом, очень хочется всех поздравить, конечно, с таким замечательным праздником. День мудрости, день старости, говорят. Но самое главное, всем здоровья пожелать и всех, всех земных благ. Евдокия Дмитриевна кӧркӧ уджалӧма Заболотнӧйись челядь садын. Сійӧ важын ни пӧдналісӧ, но кӧркӧся велӧтісь да ай-маммез эзӧ вунӧтӧ ӧтамӧдӧс. Нія радейтӧны пантасьлыны, торйӧтчыны ӧтамӧдкӧт виль юӧррезӧн. Вот и люди встречаются, обнимаются, ну, столько новостей друг другу рассказываем, участвуем как бы в жизни каждого. Эмӧсь районын и пӧрисьжыккез, кӧдна эзӧ вермӧ локны праздник вылӧ. Сэтшӧммез дынӧ козиннэзӧн да шоныт кыввезӧн вовласӧ гортӧдззаныс. Вниманнётӧг татӧн некӧр некинӧс озӧ кольӧ. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». «Радугаын» виль велӧтчан год пондӧтчис виль планнэзсянь. Кинкӧ локтіс татчӧ, медбы дзир тӧдсасьны симӧтӧн уджкӧт. Мукӧд челядьлӧн уджжез иньдӧтӧмӧсь ни ыджыт вермасьӧммез вылӧ. Эту икону я сделала в подарок дедушке на 80-летие. Здесь я применила технику тиснения, выжигания. Это рамка. Образ понда Кристина бӧрйӧма вежа Николай Чудотворецӧс, сідз кыдз сія дедыслӧн эшӧ абу вӧлӧма. Енпӧв керӧм симӧтісь. Удж керӧм быдкодь техникаэзӧн. Но лӧсьӧтны енпӧв сьӧкыт эз вӧв. Я освятила икону в церкви нашей Свято-Никольской. Что мне запомнилось больше всего, это то, что прямо батюшка, отец взял и прочитал то, что написано на книге. Осветил он ее, полил кровью, то есть вот тут вот можно увидеть капельку вот этой крови, и она еще так долго, получается, мерцала. Дедушке очень понравилось, запомнилось. Талун Кристина помалӧ мӧдік удж, керӧ локтан годлісь символ. Нывка ветлӧ эта кружокӧ 5 год, уджжез керис уна ни. Вӧлі быдкодь конкурссэзын вермисьӧн. И не только Кристиналӧн уджжес участвуйтӧны быдкодь конкурссэзын. Валентина Петуховалісь велӧтчиссезӧс тӧдӧны омӧн край пасьта. Сейчас посылали работу на «Дарование Прикамья». Для нас этот конкурс очень серьезный, потому что ребята ежегодно у меня занимают первые места. Принимаем участие в конкурсе «Радуга над Камой». Тоже рейтинговый конкурс. Стараемся участвовать в рейтинговых конкурсах. Почему? Потому что дети собирают портфолио, а в дальнейшем могут по этому портфолио уже получить какой-то знак. Ӧні ыджытжык челядьлӧн мунӧ удж международнӧй выставкаэзын да вермасьӧммезын участие сьӧрті. И сэтшӧммезісь татісь челядь петлісӧ ни вермиссезӧн. Некоторые ребята уже начали крупные работы делать, которые как раз будут выставочными в этом году. Работа у нас, процесс этот очень долгий, потому что работа готовится в течение где-то полугода. Катя Читина уна вермасьӧммезлӧн участница. Сылӧн уджжес таво ни иньдӧтӧмӧсь «Дарование Прикамья» нима конкурс вылӧ. И талун кежӧ лоис тӧдса, мый удж петіс мӧдік турӧ. Я делала триптих, то есть работу из трех частей, три картины. Там изображены лес, животные, сова. Работала я над картинами долго, почти год. Придумали мы вместе с педагогом. Она придумала идею, и вот вместе по ходу работы мы ее развивали. Ыджытжык пиэзлӧн удж вылӧ видзӧтӧны да немымда бы ны сьӧрись озӧ кольччӧ и учӧтжык челядёккез. Саша локтіс татчӧ медодззаись годӧн одзжык, но талун кежӧ сылӧн быдӧс матісь отирлӧн эмӧсь ас киэзӧн керӧм козиннэз. Когда даришь подарок, сделанный своими руками, все очень рады. Сейчас я делаю павлина, и поэтому у меня скоро у тети день рождения, поэтому я подарю его ей. Уже дарил что-нибудь тете своей? Да, конфетницу. Понравился ей подарок? Да, постоянно у нее стоит дома на кухне. Саша торйӧтчис, мый надейтчӧ матісь кадӧ керны ыджыт да бытшӧм удж, кӧдӧ донтісӧ бы кытшӧмкӧ вермасьӧм вылын. Но а талун сія кӧсйӧ ыджытжык ёрттэзлӧ, медбы нія петісӧ вермиссезӧн. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Симӧтісь позьӧ керны быдкодь берсясӧ. И хозяйствоын колана туиссэз, и синнэз гажӧтӧм понда картинаэз. Позьӧ керны и музыкальнӧй инструменттэз, кӧдна вылын орсӧны миян одзланься сюжетлӧн геройез. Вокальнӧй студияись челядь велӧтчӧны орсны пӧляннэз вылын. Удж не кокнит, но медодзза занятиесянь лоис сьӧлӧмви быдӧнныс понда. У меня в руках музыкальный инструмент пэляна. Мне нравится на нем играть. Долго училась на нем играть? Нет, недолго. То есть научиться играть легко? Очень. Национальнӧй музыкальнӧй инструмент зэв ассяма. Сійӧ колӧ не только кужны видзны киэзын, но и пӧльтны колӧ правильнӧя. Каждый ребенок у нас с большим интересом в эту учебу вовлекается. Сначала немножко есть трудности, потому что надо его правильно взять и извлечь звук научиться. А потом уже, конечно же, их не оторвешь от этого дела. Они постоянно прибегают: «А мы сегодня будем играть на пэлянах, не будем?» Я говорю: «Конечно, будем». И все дети очень с интересом, с большим на этом инструменте играют. Кӧть пантасьӧммес чулӧтчӧны и шоччисян луннэзӧ, челядь локтӧны. Этатӧн нія не дзир велалӧны музыка дорӧ, но и тӧдӧны ассиныс история. Ну, нравится мне, потому что я считаю, что я коми-пермяк. Много куда мы ездили, тоже там интересно. С другими ансамблями подружились. Удж челядькӧт мунӧ быдладорся. Велӧтӧны сьыланкыввез да орсаннэз, тӧдсасьӧны народнӧй инструменттэзкӧт. Мне нравится играть на народных инструментах и петь народные песни. Челядь ештісӧ ни петавны паськыт публика одзӧ. Нылӧн творчествокӧт тӧдсаӧсь ни и округись, и сы пом сайись районнэз. Репертуар у нас тоже всегда обновляется, и самое интересное, что он построен на национальной культуре нашей. То есть мы поем и коми-пермяцкие песни, и детские песни поем. Эмӧсь ни планнэз и тавося велӧтчан год кежӧ. Челядь выступитасӧ быдкодь концерттэзын, ветласӧ фестиваллез вылӧ. Мы всегда ждем и приглашаем детей на нашу вокальную студию. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. И эта вылын быдӧс рытся выпускыс. Вились пантасям ашын асывнас. Адззисьлытӧдз.